Mbatten ɗum en e Pulaar. Ko ɓuri himmude ko tan mbatten ɗum e Pulaar. Goonga fof noon no himmi. O wi goonga noon fof ene himmi. Kono ko ɓuri toɗɗaade en e nder ñalawma hee ko. Kono ko ɓuri toɗɗaade en e nder ñalawma hee ko. Tawno kadi ñalawma o woɗɗoyi kadi seeɗa. Tawno ñalawma o woɗɗoyi. So mbatten ɗum kadi e Pulaar. Mbatten heen e Pulaar. Ɓuren mbaawde naftoraade. Ɓuren waawde ɗum naftoraade. Wa amma ko ruuhuuji ɗi ƴettanno heen ko kam ƴetti. Wa amma ko ruuhuuji ɗi ƴettanno ko kam ɗum ɗi ƴetti. Haaleede ɗum Pulaar. Haaleede ɗum Pulaar. E haaleede ɗum ɗemngal Arab. E haaleede ɗum e ɗemngal Arab. Ko Allah jaɓanno heen ko jaɓi. Ɗum ko Allah jaɓanno ko ɗum o jaɓi. En mbaɗi sunna Nelaaɗo Allah sallallahu. En mbaɗi sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nde tawnoo noon moƴƴere yonata. Nde tawnoo moƴƴere yonata. Eywa, haa jani eɗen ɓeyda moƴƴere nde. Haa jooni eɗen ɓeyda tan moƴƴere nde. Wa amma sunna o kam timmi. Wa amma sunna o kam timmi. Timmi, alhamdulillahi rabbil alamin. Timmi, alhamdulillahi rabbil alamin. Kadi ko ruuhuuji ɗi ngollondirte. Kadi ko ruuhuuji ɗi ngollondirte. Kanji eɗi nganndi ko ɗi ngollondirte to Allah to. Kanji eɗi nganndi ko ɗi ngollondirte to Allah to. Ɗum ko kanji ko kaalnuɗaa ɗi fof eɗi nana. Ɗum ko kaalnuɗaa ɗi fof eɗi nana. Kanji huunde fof eɗi nana. Kanji huunde fof eɗi nana. Nde tawnoo ko Allah subhanahu. Nde tawnoo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kañum alaa ko nanata. Allah kañum alaa ko nanata. Alaa ko Allah, alaa kadi ko annda. Alaa kadi ko annda. Fof fof omo anndi, fof fof omo nana. Fof fof omo anndi, fof fof kadi omo nana. Ruuhu kañum gollondirta tan ko e Allah. Ruuhu kam, kañum gollondirta tan ko e Allah. Jiida e fittaandu. Jiida e fittaandu. Nduun so wonaa a neendu. Nduun so wonaa a neendu. Ngollondirɗaa e mayru. Ngollondirɗaa e mayru. Haa haaɗi rok. Haa ndu haaɗi rok. Ndu ɗoftotaako. Ndu ɗoftotaako. Kayru ko e seyɗaan tan ndu wondi. Kayru kam ko e seyɗaane tan ndu woni. Ɗum noon. Ɗum noon. Enen ko ngolleten ko. Enen ko ngolleten ko. Ko ruuhu ngollondirten. Ko ruuhu ngollondirten. Yo Allah jaɓan en toon. Yo Allah jaɓan en tan. E khutba makko cakitiiɗo. E khutba makko cakitiiɗo. Omo wiya heen Allahu Akbar laabi jeeɗiɗi. Mo wiya heen Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eywa, haa timmi laabi jeeɗiɗi, walla haa timmi laabi jeenayi ni. Ɗum waɗi noon, o wiyi, eɗen cenna Allah subhanahu wa ta'ala subaka e kikiiɗe. Nde ngaranoɗen nde, hono ko mbiyannoɗen ko, subhanallahi, walhamdulillahi, bukratan wa asila, no mbiranoɗen ni. Eywa, eɗen njetta heen Allah subhanahu wa ta'ala e ɗiɗo ñalawmaaji ɗi ngannduɗaa hoore maaɗa ko ñalawmaaji iidi, kadi ko ñalawmaaji mbelwelto. Senaade woodanii mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Eɗen mawnina mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, eɗen njetta mo e neemaaji ɗi o waɗani en, ɗi ngannduɗaa hoore maaɗa, hay gooto waawaa limtude ɗum. Sabu aan tan e hoore ma, neemaaji ɗi Allah waɗan ma ɗi, a waawaa limtude ɗi neemaaji. Ko ɓuri famɗude heen ko, ɗum a waawaa limtude ɗum. Saka noon ko heewi ko, a anndaa ɗum no foti. Ɗum waɗi noon, o wiyi miɗo seedoo wonde Allah subhanahu wa ta'ala, deweteeɗo alaa so wonaa kanko subhanahu wa ta'ala. Ko kanko tan rewetee, o alaa denndidiiɗo hay gooto. Eywa, kadi omo hisi kanko Allah e denndaangal golle ɗe o welaaka. Kala golle ɗe o welaaka, neɗɗo yo gol ɗum, neɗɗo teeto golla ɗum kay, kono Allah kanko kam omo hisi e ɗeen ɗoon golle. O alaa heen teskuya, o alaa heen giɗgol, o alaa heen njoɓdi. Neɗɗo o gollat tan ko fittaandu yamir ɗum ko, kono taw kanko o alaa heen. Wa amma ko o welaa yo golle ko noon, so a golli tan aan e makko ngondi, omo welaa ɗum, omo yoɓ ma ɗum, omo wondi e maaɗa. O wiyi kadi, "Wassalatu wassalamu ala khayri wa'izin wa khatib." Eɗen mbiya yo Allah juul e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, juulde e kisal yo won e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, mo ngannduɗaa hoore ma kala baajotooɗo ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓuri moƴƴude. Kala khutbinoowo ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓuri moƴƴude. Ɗum noon eɗen njuula e makko, eɗen ñaagi Allah yo Allah juul e makko, hisna mo ɗoon ɗo foondu ino daroo e catal lekki, ino sirka. Eɗen ñaagoo Allah yo Allah hisnu mo ɗoon. Yo Allah juul ɗoon kadi e makko, kanko noon e denndaangal koreeji makko e sahaabaaɓe makko fof, e denndaangal rewɓe e makko e yiɗɓe mo, kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haa ñalawma darnga. Eywa, so tawii ɗum ɓenni, yo en nganndu jeyaaɓe Allah, eɗen waɗɗii e meeɗen hisɗitinde liimanaagal meeɗen e kala sa'a, e kala waktu mo ngonɗen, ina waɗɗii e meeɗen hisɗitinde liimanaagal meeɗen. Ina waɗɗii e meeɗen hisɗitinde piɓle meeɗen, ko adii kala nde eɗen naatana e dewe men Allah, kesɗitinen piɓle meeɗen, kesɗitinen anniyaaji meeɗen. No mbireten ɗo jooni ni, neɗɗo so tawii omo juula, alaa e sago o anniyo, kanko o woni ko e juulde iidi taaske. Ndeke noon, neɗɗo o, huunde fof Allah teski heen ko anniya o. Hade ma naatde e golle, ma nganniyanoɗaa golle ɗe. On saha pawa golle ma ɗe e dow anniya o. Sabu anniya, so golle ngalaa anniya, ɗeen Allah teskaaki ɗum. "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Allah teski golle tan ko golle pawaaɗe e anniya. Neɗɗo noon, kala ko anniyi, nde o gollata nde, so golli ko ɗum Allah yoɓata mo. Wal inhimaku fil ma'asi, eywa, kadi omo reentina en kadi, eywa, naatde e boofi, e ñiiɓde heen, e gollude ɗum. Omo reentina en heen e rewde e belaaɗe pittaali, e rewde e tuuyooji pittaali. Woto en ndew pele seyɗaane ɗe ngannduɗaa hoore maaɗa ko majjinooje. Kala dewɗo e seyɗaane, on ko majjoyoowo. O wiyi en kul Allah subhanahu wa ta'ala e denndaangal ko eɗen ngara, e denndaangal ko eɗen ngacca, taw ngaccirɗen ɗum ko hulde Allah, kala ko eɗen mbaɗa kadi denndaangal mbaɗirten ɗum taw ko hulde Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ɗum waɗi subhanahu wa ta'ala o wiyi, Allah jaɓanta tan ko neɗɗo kulɗo Allah. So neɗɗo hulaani Allah, alaa ko Allah waɗata e golle makko he, hay batte, alaa ko Allah jogii haaju e golle makko he. Huunde fof e neɗɗo hul Allah, o ko gollata ko. O wiyi kadi kanko Allah subhanahu wa ta'ala, yo en nganndu ɗum ɗo, ɗiɗo layaaji ɗi mbaɗeten, tew muɗum o, eywa, ƴiiƴam muɗum ɗam, walla geɗe denndaangal gonɗe e layya ɗe fof, alaa ko woni heen haaju Allah subhanahu wa ta'ala so wonaa kulol Allah ngol. Ɗum tan woni heen haaju makko. Aan ko Allah yamiri Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam, jamiroore Nelaaɗo Allah ɗe, aan juulɗo o ko ɗum ɗoftiɗaa, aɗa huli Allah, aɗa ɗofto Nelaaɗo Allah, aɗa ɗofto Allah, aɗa golla yamiroore Allah. Ɗum tan Allah teski heen. Amma le tew o e ko heddi ko fof Allah alaa heen haaju. A faami? Ɗum tan Allah teski e mooɗon. E Nelaaɗo Allah kadi sallallahu alaihi wa sallam o wiyi, Allah ƴeewata mbaadiiji mooɗon, o ƴeewata golleeji mooɗon, o ƴeewata ko ɓerɗe mooɗon ɗe. Ɓerɗe mooɗon ɗe ko ɗum Allah teski. Wonaa golle neɗɗo ɗe teski, wonaa mbaadi neɗɗo ndi o teski. Ko teski neɗɗo o tan ko ɓernde muɗum ɗe. Kala ko ɓernde ɗe fiɓi e no golla, ko ɗum woni ko teski. Ko ɗum waɗi o teskoro kadi, o teskoro ko ɓerɗe mooɗon e golle mooɗon. Golle ɗe, so tawi ko ɗe moƴƴe, omo wondi e maaɗa. So ɗe moƴƴaani, eywa, aan e seyɗaane ngondi hatta kam ko ɗe binndeteeɗe. Ɗum waɗi noon, yo mo yiyen, so neɗɗo ina golla tan, yo anndu ko golli. So omo haala kadi, o annda ko haali. Ɗum waɗi Allah, Nelaaɗo Allah kadi, sallallahu alaihi wa sallam, o wiyi neɗɗo yo laɓɓin anniya muɗum e golle ɗe o waawi gollude fof. So omo rewa Allah kadi, o laɓɓina heen dewal makko Allah ngal. O ñiiɓna denndaangal waktuuji makko joyi kaalaaɗi ɗi, parlaaɗi e dow makko ɗi, o ñiiɓna ɗi, ñande fof taw omo totta ɗi. O totta asakal jawdi makko. So omo jogii asakal ko askini kadi, o totta asakal ngal. Tawa noon nde o tottata asakal ngal, fittaandu makko ndu ina wela heen, ina weltii heen. So tawii ɗum kadi ɓenni lewru koorka so ari, tinnoɗen kooren lewru koorka ndu. Mbele so hajju yontii kadi, kajjoyen suudu Kaaba, on sahaa wonande jogiiɗo hattan faade toon. So en mbaɗii ɗee ɗoo geɗe kaalaaɗe ɗoo ɗe, en njuulii waktuuji ɗi joyi, en tottii asakal, en koorii lewru koorka, en njehii suudu Kaaba, eywa, ɗum hankadi so neɗɗo maayii tan ko naatde aljanna. Yo Allah waɗan en noon. Mawnini Allah fodde ɗiɗo laabi ɗi o haalata ɗo ɗi fof, on mawnini heen Allah. Allah noon subhanahu wa ta'ala e huunde fof, omo hattani huunde fof, omo waawi jaabaade huunde fof kadi omo haandi heen. Eywa, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko woni kalifa meɗen, kanko woni koohoowo meɗen, kanko woni balloowo en. Yo en nganndu noon, ina sunnina hannde e kala juulɗo, ina sunnina e makko, tawa tan o wonaa kajjoyɗo, ina sunnina e makko yaltinde, eywa, layya, o layyo. O layyano hoore makko, o layyano jinnaaɓe makko, ɓe ngannduɗaa hoore maɗa ngala, mbaawa layyanaade koye mum, ngala ko coodi layyaaji, kanko omo hattani, eywa, omo jogii, o soodana hoore makko, o soodana jinnaaɓe makko. O soodana kadi ɓiɓɓe makko ɓe fof no potiri ni, huunde heen fof omo jogii, omo waawi, omo hattani, ɓiɓɓe makko ɓe fof kadi o layyanooɓe. Eywa. Wonaa noon ko wonaa ɓee ɗoo. Kala ko wonaa ɓee ɗoo, ko haalaa ɗoo, hay sinno neɗɗo o ɗon ɓattondiri to bannge enɗam, ɓeen ɗon kaalaaka heen. Mbiyeɗaa tan ko yaa layyano hoore ma, yaa layyano jinnaaɓe ma, yaa layyano sukaaɓe ma, so tawii aɗa jogii. Hay sinno noon ko alyatim, eywa, ka jogiiɗo habaara alyatim o, on kadi ina layyanoo ɗum. On kadi ina layyanoo ɗum. Ɗum noon ko njamiraɗen ɗoo ko en mbaɗ ko, ɗum koko yamira gila e zamaanu Seydina Ibrahima. Gila e Seydina Ibrahima, kanko yamirano yo hirsu ɓiyi ko hono biyeteeɗo Ismaila walla biyeteeɗo Ishaqa. Ko fof ɓe mbi ko Ishaqa wonno, ɓe mbi ko Ismaila wonno. Ɗum noon ko gila ndeen yamira, wonaa jooni yamira. Kattanɗo o noon, biyeteeɗo kattanɗo o noon, ɓay ko kattanɗo wiya, kattanɗo o noon to bannge, so en njaari to bannge Malik, ko mo ngannduɗaa hoore maaɗa, omo jogii haalis, haalis o, omo waawi soodde heen layya, kadi ko soodata layya ko ɗoon, on ɗoon haalis taw e nder hitaande he o jogotaako heen haaju. Kono enen en njettoytaako haa toon. Nder hitaande, so aɗa jogii 10000, ɗe a alaa haaju e nder hitaande he, saakuuji maaro ɗi njaɓataa ɗum. Saakuuji ɗi maaro ɗi e biduŋaaji nebam ɗi njaɓataa ɗum. So a alaa ɗum noon, aan layya ko ko fukki ma. Kono noon hakke enen ko jiɗɗen gollude sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam, en njaataa eɗen ñamloyoo mbaɗen layyaaji. Kono noon no mbaɗten fof, hay so a neldat nela ɓiye gonɗo to yo nelde layya, walla aan toppiroɗaa tan keɓa haa no keɓirɗaa layya fof, mbele mbaɗa, mbele aɗa heɓa sunna Nelaaɗo Allah o sallallahu alaihi wa sallam. Ɗum ɗo o haaliri ni tan ko haa newano, ko haa o newna. Sabu diine o ko newaare tan woni heen, alaa satteende wonde heen. Eyi, neɗɗo yahataa kadi so alaa o wiya omo ñamloyo, ɗum woto jaran mo e layya hay batte. So alaa tan gasi, fukkiima e dow makko. Kala heddiiɓe layyiiɓe ɓe, baraaji, so tawii ko baraaji o ɗaɓɓatno, layyiiɓe ɓe, ina omo jogii toon baraaji. Sabu kala kirsoowo ina anniyi ɗum ɗo ko hirsata ko, ko kañum hirsanta hoore muɗum, kadi ina anniyani heen leñol Nelaaɗo Allah fof, sallallahu alayhi wa sallam, kala mo alaa heen layya, kala baraaji ɗi o dañi ɗo, yo Allah renndidin mo e on. Ndeke en nganndi alaa mo layyaaki. Heddii ko mo Allah o hokki hattan waawde layyaade, layya. Mo Allah hokkaani hattan, mo winndana baraaji kam layya o. So tawii aan a yejjitii waɗde ɗum, aan galle ma a yejjitii ɗum waɗde, imaam, ko wayno imaam jooni, so yejjitaani ɗum, waɗanii en fof. Ƴeewen tan Makka e Maroc hikka no imaam o waɗi ni. Laamɗo o no waɗi ni, o soodi njawdi wootiri, ndin ko galle makko, o soodi wonde ndi, ndin o wi ko leydi ndi fof o layyani. Ndeke leydi ndi fof alaa mo layyaaki. Eyi, laamu alaa mo layyaaki. Eyi, ɗum noon ko hono noon tan, juulɗo fof yo anniyoro hono noon. Ndeke alaa mo layyaaki, kattanɗo hirsa moƴƴi mo hattanaani, no jogii baraaji layya. Yo Allah waɗan en noon. Yoga e annduɓe noon mbii, yo hakke layya o ko teeŋti, aɗa jogii wutteeji ɗiɗi, yo jarane yeeyde wutte gooto o, yaha coodoyaa layya. Keddiiɗo o ɓoornoɗaa, ndañaa ko njaaruɗaa juma. Wayno jooni, eywa, musidɗo maaɗa, omo jogii, omo yiɗi yahde juma, omo yiɗi yahde juma, o alaa ko o yaari juma. Ƴetta comcol maaɗa ngol, totta mo, o daña ko o yaari juma. Eywa, ɗum noon ko e dow ɗum, on ɗo misal ɓe mbaɗi ɗo. Washtara, eywa, bi, ala ko kama e bi. Eey, ko ɗo njaarano. Eey, ƴetta comcol, njeeya ɗum, njeeya comcol ngol, pour haa musidɗo maaɗa o tan waawa dañde kañum ne no yaari juma dal. Mo yiɗi yahde juma, o alaa no yaari juma. Jooni noon, so tawii ko ñamaande, masalan, o rewetee toon, njeeya comcol ngol, ƴetta 1000, so 1000 o reweteno, ɗum haɗatnoo mo yahde jamaa to. Omo anndi jooni jaaɗo jamaa fof, jaaɗo jamaa fof, so tawii aɗa jogii ñamaale tan, a hulat, wonde jaggoɗo jaggete, mba joɓa ñamaande nde. Jooni noon, on ɗon musidɗo ma, aɗa anndi ko ɗum haɗi mo yahde juma, aɗa jogii wutteeji ɗiɗi tan, ƴetta wutte gooto o, njeeya ɗum, ndotta mo, mbele so o yehi juma o, so yii waaji o, mbele omo waawa yoɓde ɗum ñamaande. Ɗum o yiɗi haalde ɗo. Eey, ɗum noon, no neɗɗo jokkirta ɗoon enɗam ni, no waɗirta ɗoon ni, kanko ne layya o, hakke ko jarani mo, yo ƴettu layya o, wutte makko gooto o, o yeeya ɗum, o sooda layya keddiiɗo o, o juuliroya. Eey, ko teeŋtinde tan layya o. So omo layyo noon, yo ƴeew baali, yo layyo baali. Taw ko mbaalu nga, jawdi ndi ngannduɗaa hoore maaɗa yehi haa futti, na heɓi hitaande, naatani hitaande ɗimmere nde. Heɓi hitaande, naatani hitaande ɗimmere nde. A sani a. Eey, beyi kadi ko noon. Taw ina dañi hitaande, naatani hitaande ɗimmere nde, ko wayno lewru timmundu, ko ɗum naati heen. Eey, ɗum ɗo ko jarani kay. Wala sharika fi dhatiha, ko ɗum ne kadi omo haala heen, neɗɗo, yimɓe ɓe woto mbiy no mbaɗa kodisiye cooda layya. Alaa, woto mbiy no mbaɗa kodisiye cooda layya. Yo, sa alaa, waɗɗitima, kono kanko kirsoowo o, omo anniyani ma heen, pour tan a alaa, puya e goɗɗo adda 1000, o adda 1000, alaa, en mbaɗta noon. Sa alaa tan, a alaa, kirsuɗo yo anniyane mo heen tan, aan jogornoɗo waɗde 1000 o, onon fof nden noon baraaji ɗi. Eey, ɗum kam sariya ina yamiri ɗum. Ina yona heen noon, ngol ngannduɗaa hoore maaɗa ko dammungol payngol haa ɓurti, e ngol waawaa yahde ni, ko ngol jooɗingol sabu ɓellere, ɗum hatta ngol layyeede. Walla kelngol allaadu, taw allaadu ndu ina hesi, eywa, ina selli, ina heli haa gasi, kono selli, ɗum kadi hatta ɗum layyeede. Ngol waawaa meende, ina yona. Wonaa noon ñawngol haa ñaw ngu ina fanti haa ɓurti, ɗum kadi yonataa. Walla laƴowol, walla ɗokkol, ɗum kadi yonataa to bannge layya. Walla ngol ngannduɗaa hoore maaɗa terɗe maggol won ko manki heen, ko wayno cawangol, walla ko nanndi heen, ɗum ne kadi yonataa to bannge layya. Walla ngol ngannduɗaa hoore maaɗa laaciki, so waɗaama pecce tati heen feccere koko saami, koko taƴa, ɗum ne kadi yonataa. Walla nofru ndu ko seekaa heen ko ina waɗi tataɓal, ina ɓuri tataɓal, ɗum ne kadi yonataa to bannge layya. Wonaa paaɗungol, ngol nanta haa ɓurti. Ngol ngannduɗaa hoore maaɗa hay so a ɗumanini ɗo ngol nanta, ngol ne kadi yonataa. Walla batra luuɓuwol, ngol ne kadi yonataa. Walla ngol soli, si ko soli ko ina ɓuri ñiire wootere, ɗum fof kadi yonataa to bannge layya, ɓay kay futtaani. Walla naywol haa ɓurti, ngol kadi yonataa. Walla ngol jaangol haa ngol luuɓi, ngol waɗi balngol, ngol luuɓi, walla ngol ko ngol muumol, ɗum fof kadi yonataa to bannge layya. Walla so tawi ko mbaalu ngu, tawa mbaalu ngu alaa kosam, ɗum fof kadi yonataa. Walla pooƴngol haa ɓurti, ɗum kadi yonataa. Huunde heen fof noon, kala heen ko neɗɗo hirsata, yo hirsu ko ngannduɗaa hoore maaɗa ko kalhaldi ndi. So tawi ko mbaalu ngu, ƴeewa jawdi ndi. So tawi ko mbeewa mba, ƴeewa ɗum ɗo, ewa, ndamndi ndi. Ɗum huunde heen fof, ɗum ɓuri moƴƴude e ko rewi heen ko. Ko sawaa ko noon, ɗum kadi ɓuri moƴƴude e ko, ɗum kadi ɓuri moƴƴude. Wa khisyaanuhu afdalu min fuhuuli nawi alladhi yalihi. So hoddiraama noon, jawdi ndi tappaaka ko ndi kalhaldi, ndin ɓuri moƴƴude. So tawi a heɓaani, hade ma hirsoyde mbaalu ngu, ƴeew kalhaldi tappaani ndi, ndin kadi rewi heen. Huunde heen fof, alaa kulli haalin, gorol ngol ɓuri heen moƴƴude dewol ngol. Waktu mooɗon mo potɗo hirseede o noon, ko caggal almaami taw juuli, hutbini haa gasi, on sahaa ko ndeen layya o waɗɗi. Almaami hirsi haa gasi, ɗum kadi ko ɗoon waɗɗoto. Kala kirsuɗo ɗoon ko adii nde almaami hirsata, ɗum o alaa layya. O jogii ko teew, kono o alaa layya. O haali ɗum. Hay huunde noon e layya o, hay huunde yeeyetaake heen. Hay so ko nguru ngu ƴettuɗaa, njeyɗaa e somotooɓe guri ɓe, hay so ko nguru ngu njeyɗaa heen, aan kam a bonnii layya maaɗa. Eey. Walaa kam haala teew o kam e ko nanndi heen. Hay huunde daggataa ko yeeyde heen. Hay huunde kadi, ewa, wostittaake heen. Kala baɗɗo noon wooñiima sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o layyinooma jawɗi ɗiɗi ɗi ngannduɗaa hoore maaɗa ko baɗɗi gallaaɗi, iɗi ɓuri abbaade e ɓaleeri. Ewa. Kadi ko so tawi a ƴeewi to bannge ɓaleeri toon, ɗi ɓuri abbaade e bannge daneeri ndi. O hirsi ɗum kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o hirsiri ɗum junngo makko, nde o hirsata nde o wi, "Bismillahi, Allahu akbar." Noon o wi, "Allahumma hadha anni wa amman lam yudaha min ummati. Bismillahi, Allahu akbar." Ɗum ɗo ko e innde Allah, Allah kadi ɓuri mawnude. Meɗe hirsa ngol ɗo dammuwol e lomtaade heen kala mo hirsaani e leñol am he, aan Allah subhanahu wa ta'ala, meɗe lomtii mo heen. Ya jaɓanam, jaɓana kala mo hirsaani e leñol am he. Ewa. Yo kisal Allah won e makko, kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Alaa noon neɗɗo ƴettoowo layya muɗum, huccitina layya o qibla, so wonaa taw denndaangal ko woni e layya he, gila e ƴiiƴam muɗum, haa e cowondiri muɗum, haa e teefe muɗum, haa e ko nanndi heen. Fof fof ñalawma darnga renndinte, waɗe e peesirgal makko, nde golle makko ɗe so no peese, ɗum fof wattere heen. Ewa, o yoɓoye ɗum ñalawma darnga. Ɗum noon, so tawii oɗon mawnina, oɗon kirsa, e oɗon layyo, mawninee layyaaji mooɗon ɗi, mawninee layyaaji ɗi. Sabu ko kanji mbaɗɗoytoɗon, so tawii oɗon tacca siraaɗi, ko kanji ngoni baɗɗanteewa mooɗon. Tacciroyon siraaɗi. Neɗɗo noon, kala ko waɗi sadak, alaa ko ɓuri moƴƴude e juurde ƴiiƴam. Sadak fof ko ɓuri moƴƴude heen ko juurde ƴiiƴam. Yo en nganndu noon, oɗo iidi, kanko ɓuri mawnude iidiiji ɗi fof. Iidi te koorka, iidi taaske ɓuri mawnude ɗum fof. Yo en nganndu kadi hannde, juurondirde heen ƴiiƴam, e heɓtude heen jawɗeele janane, e tooñde neɗɗo, e aybinde neɗɗo, fof fof ina harmi hannde e nder ñalawma he. E hono no harmi, hono no leydi hurum ndi to Makka to, leydi haram ndi no harmini tooñde toon ni, no harmiri tooñde toon ni, no harmiri toon ƴuurde ƴiiƴam ni, hay fowru a warata toon so a hajjoyi, ɗum kadi ko noon harmiri hannde e nder oɗo ñalawma. No ɓeen ndentortoo ni, enen ne ko noon ndentortoɗen e oɗo ñalawma. Yo en nganndu noon, so en kaɗaama huunde, en kaɗa, en kaɗtaaki, ñalawma darnga ko en hawroyooɓe Allah, gooto fof o naamndoo ɗum golle muuɗum. Ɗum noon, mi wasiyiima on, mi haalni on ko potmi on haalande e sunna am o fof, mi haalni on kala ko potnomi heen haalande on. Ɗum noon, wonaa mi yaha ɗo tan janngo, mbatton warondirde, gooto fof no heɓta jawɗeele janane, oɗon mbarondira, no hannde, no sifa o wayi hannde ni. An ko waasde teskaade Allah, waasde teskaade deftere Allah, waasde teskaade Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Keɓɗo fewnitiiɗo e goɗɗo on fof wara ɗum, heɓta jawdi muuɗum. Ɗum kam, hay so en carhinanaaka ɗum, ɗum kam, eɗen ñande fof eɗen pawi heen gite meɗen. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi, hannde oɗo ñalawma no wayni ko ñalawma mawɗo, yimɓe ina njuurondira heen, ko ñalawma mo ngannduɗaa hoore maaɗa maleykaaji ino, Allah ino rimɗina heen kala yimɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma jogornooɓe yaade jeyngol. Fof fof Allah ino rimɗina ɗum heen. Maleykaaji ina njaltina, ina ceedoo yimɓe jokkooɓe heen enɗam, rewooɓe heen Allah, fof fof maleykaaji ina njalti, ina njaha e mbeddaaji he, ina ceedoo ɗum. Eywa, ɗum fof noon, Allah, kala ko neɗɗo waɗi heen, Allah ina sowana ɗum baraaji, Allah ina soɓana ɗum baraaji. Allah noon ina sowana denndaangal mo yiɗi, eywa, e sowande ɗum e golleeji moƴƴi. Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala